Alèra, escota-me, sai naqueu aquí, dins aquel ostau, al Monument, coma disián en aquel temps, o n'a gaire cambiat. Me sovene que al Monument, quand siam gòsses, per l'11 novembre, venián les escòlas. E alèra, i aviá lo maire, ieu pense, benlèu Fèl, passava cada nom, un tel, un tel, un tel. E nautres disiam, mort pour la France, mort pour la France. Me sovene ben d'aquò. Me sovene ben d'aquò. Ère pitinèl, sabe que aquí, qu'èra Matieu Coudert qui s'i teniá, aviá la corau aquí. E sa femna aviá un cafè aquí a la Barrièira. E aquí i aviá la maire Coudert, quoi. D'abòrd que bastiguèsson l'autre, lo grand otèl qu'au bastit, quoi. Alèra la corau, sabe, lo monde veniá lis ègas aquí. E le fasiá acatar per macle, quoi. Aviá de lis ègas d'aquel moment, per fenar, per mèdre. E alèra lo monde veniá aquí per menar lis ègas a la corau, quoi, cha Coudert, quoi. Disiá, cha Matieu. Avètz aquel ostau aquí, qu'es mon paire que l'a fach bastir, que en dessús aquí i aviá li cavas fromatge. Mon paire èra ramassant de fromatge, anava dins la campanha amb un camion amassar li pèças, li metiá aquí, li fasiá madurar, e après se li tornava vendre, mai que mai a París, a Bordèu. Aquí siam al Cas del Plò, e quand siam gòsses, i aviá de joaires de foot al Cas del Plò, e ieu que veniá de la plaça de la Glèisa, nautres aviam atanben de joaires e fasiam doas equipas, aquela de la Glèisa, aquela de Cas del Plò, e anaviam joar, e me sovene pus luènh, aquí i a un prat que aparteniá a Passafont, e anaviam joar dins aquel prat, quoi, la Glèisa contra lo Cas del Plò, quoi. Quand mon grand-paire èra borriaire de Sonís, après ça, crompèt la bòria de Morfon, quand crompèt la bòria de Morfon, crompèt una autra pichona bòria sul Pomiá, ont i aviá de 300 prats, de prats al bòrd de l'aiga, qu'èra tot plonièr e que rendiá plan. I aviá una grancha en montar aquí al castèl de Pestel, e i aviá tanben quel ostau que vau vos far veire. Quand ère pitinèl, figura-te que ieu demorava aquí, e veniá aicí, mès i aviá pas de voitura a aquel moment, quoi, òm podiá traversar la nacionala, aquò riscava pas res. I aviá la femnòta e la gata, aquí. Doas femnas, doas vièlhas femnas. E alèra, la gata, qu'èra una traça de femna. Èra pas simpatica, te fotiá de còps de pè pel cul, enfin, la femnòta, qu'èra una brava femna. Una brava femna. E me sovene que, amb la femnòta, ieu anava al Comunau aval, sai pas, aviá 10 ans, ieu pense, aval, al Comunau, al ras de la ribièira. E alèra, figura-te que de nòste, i aviá li vacas que circulavan en Pomiá, davalavan, montavan, per mòus e tot aquò, cagavan. I aviá de la mèrda sus la rota, quoi. Aquela mèrda secava. E alèra la femnòta aviá un cavanh negre, me'n sovene, ère pitinèl, mès me'n sovene bien. Aviá un cavanh negre e amassava aqueli mèrdas amb la man e li metiá dins lo cavanh, e quand arribava a son òrt, enfin, fumava l'òrt amb totes li mèrdas qu'aviá amassat. Ah, mème en aquel temps, coma disiá quand mème que pas tan pròpre que aquò, quoi. La paura femna aviá benlèu 80 ans, mais je ne sais pas. E alèra, me preniá, m'amenava a son òrt, aval, la seguiá, qu'èra atau aquel temps, eh. Lo paire Angelí qu'aviá una pompa a essença a la man, caliá pompar, l'essença montava en vidre, que fasiá 20 litres, sai pas, e alèra, quand qu'èra plen, te metiás ta machina dins la voatura, e quand se voidava, que te fasiá 20 litres, se voliá 40 litres, caliá tornar pompar. E qu'èra atí. E en mème temps que vendiá l'essença, vendiá, i aviá pas de gasoil a aquel moment, fasiá del gros tanben. Dins aquel ostau, i aviá le balai, i aviá una filha que veniá passar l'estiu, tà ses parents. Èra pas, qu'èra una brava droleta, èra pas michanta d'agachar. E nautres, les garçons, veniam aquí e discutiam, après anaviam al comunau, escotàvem de la musica, enfin, fasiam pas grand causa d'aquel moment, hein, alara, mais enfin, nos en occupiam aussi, quoi. E figura-te que aquela femna, après s'es partida, s'es maridada, tot aquò. I a quauques annadas, l'ai tornada veire, èra venguda al Bon Accueil, en vacanças, quoi. E m'a dit qu'èra viosa, veniam aussi sus un pelerinatge, aussi a Pomias, e l'ai tornada veire, quò m'a fa plaser, ieu cresi qu'ela tanben, hein. E alèra aquí, qu'èra l'escòla di sœurs. E ieu ai aprés a lire e a escrire aquí, dins aquela escòla aquí. I aviá lo fabre, e vese lo trabalh, e aquí i aviá la fòrja. Òme, ieu l'ai vist tustar sul fèr, fasiá de lisatge, de fèr per li ègas, per li vacas, fasiá tot aquò, quoi. De poder, aussi, de poder, sabe? Tustava aquel bòrn. Mès èra pas comòde, lo paire Eiffel, eh? Sabe qu'aviá de li mostachas, aquí, rigolava pas, sabe? Te caliá pas te metre entre li cambas, qu'auriás ramassat un còp de martèl pel cap. I aviá la blonda que vendiá les jornaus. E i aviá un jornau que s'apelava en aquel moment La Liberté. E me sovene que de còps ma maire me disiá: «Vai quèrre, vai quèrre La Liberté, tà la blonda.» Alara veniá aquí, e crompava le jornau. De queste costat, dins lo temps, i aviá un bastiment ont fasián lo còmbi. Enfin, ma grand-maire m'a dit aquò, eh, ieu ai pas jamai vist, eh. E après ça, ieu cresi qu'après ça, quò se transformèt plus ou moins en letariá, ieu cresi, ont fasián del blu. E après ça, i aviá pas res, quò se derrocava, plus ou moins, e qu'es Molinier, lo bolonsier, que tornèt crompar aquel bastiment, lo derroquèt e faguèt un bastiment nòu e plus modèrne, quoi. Lo camin per davalar, dins lo temps, èra plus destret, èra plus destret. Quand Molinier tornèt montar l'ostau, lo faguèron sechar las parets. Alèra, dins lo temps, davant que d'èsser aquí, la bolonsariá èra aquí, èra aquí. E après ça, aquí, quand la bolonsariá diminuèt, quò es l'Economat que venguèt aquí. L'Economat èra plaça de la glèisa, quò èra aussi pichon, pichon, e alèra venguèt aquí, ont l'Economat quò èra plus bèl, quoi. E ma maire venguèt trabalhar qualques annadas aquí.